أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسنة الغسل. غۇسۇلنىڭكى سۈننەتلىرىنىڭ ئۈستىدىكى بابتۇر بۇ، دەيدۇ. يەنى غۇسۇل قىلغان ۋاقىت ئۆزىدە قانداق-قانداق ئىشنى قىلىشنىڭ ئۆزى سۈننەت بولىدۇ. يەنى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاتۇ ۋەسسالام ئۆزىنىڭ سۆزى ۋە قىلىقى ئارقىلىق، يەنى سۆزى ئارقىلىق نېمە قىلغان، بۇنى كۆرسەتكەن. مۇنداق قىلىڭلار، مۇنداق قىلىڭلار دەپ. ھازىرقى بابنىڭكى ئۆزى، مەزمۇننىڭ ئۆزى، مانا مۇشۇنىڭ ئۈستىدە توختىلىمىز. مانا ئالدىنقى بابتا غۇسۇل قىلىشنى قانداق-قانداق ئىش ۋە سەۋەبلەر بارلىققا ئەكېلىدۇ؟ ئۇنىڭدىكى بۇ غۇسۇلنىڭكى پەرزلىرى قايسى-قايسىلار دېگەنلىك مەزمۇننىڭ ئۈستىدە توختالدۇق. ھازىر ئەمدى غۇسۇل قىلىشنىڭكى سۈننەتلىرى. يۇقىرىقى پەرزنى زادى ئۇنى قەتئىي قىلماي بولمايدۇ، يەنى پۈتۈن بەدەننى يۇيۇش، ئاغزىنى يۇيۇش، بۇرنىنىچۇ شۇنىڭ قىلىش، ئۇنى ناھايىتى پاكىز ھالەتتە يۇيۇش. بەدىنىمىزدىكى ھېچقانداق بىر يەرنى يۇماسلىقتىن ئىبارەت بولغان، يەنى بۇ ئىشنى قىلىشنىڭ ئۆزى، بۇ نېمە بولغان بولىدۇ؟ ئۇ پەرز. ئەگەر بۇ ئىشنى قىلمىغان بولسا، مانا تۈنۈگۈنكى ئالدىنقى دەرسىمىز دېگەندەك، غۇسۇل غۇسۇلچۇ بولمايدۇ. ئەمدى ھازىر شۇنى قىلىش بىلەن بىرلىكتە، ئەمدى غۇسۇل قىلغان ۋاقىت ئۆزىدە سۈننەت بار. بۇ سۈننەت دېگەن گەپ پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاتۇ ۋەسسالام ئۆزىنىڭكى سۆزى ئارقىلىق، بولۇپمۇ غۇسۇلنىڭ ئۆزىدە «ئانداق قىلىڭلار، مۇنداق قىلىڭلار» دەپ نېمە قىلغان، ئۇنى ئۆگەتكەن. شۇ ئۆگەتكەن قىلىقنىڭكى ئۆزى نېمە بولىدۇ؟ سۈننەت بولىدۇ. ئۇنداق بولغاندىكىن، بىز ئەمدى غۇسۇل قىلىشنىڭكى، غۇسۇل قىلغان ۋاقىت ئۆزىدە بىر مۇنچە ئىشلار، ئۇ ئىشنىڭكى پەرزى ئۇقتۇق. ئۇنىڭدىن كېيىن بىر مۇنچە ئىشلار بار، ئۇ سۈننەت. بۇ سۈننەت قاۋۇ دەيدۇ. سۈننەت ئۇ قاتى. بىرىنچى، أن يقدم الوضوء عليه إلا غسل الرجلين. غۇسۇل قىلماقچى بولغان ئادەم ئالدى بىلەن كىچىك تاھارەت ئالىدۇ. قانداقكى ناماز ئوقۇغان ۋاقتىدا، ئوقۇيمەن دېگەن ۋاقتىدا، يەنى تاھارەت ئالغاندەك كىچىك تاھارەتنىچۇ ئېلىشچۇ كېرەك. بۇنداقچۇ ئالىدۇ. بىز يۇقىرىدىچۇ ئۇنى دېدۇق. لېكىن شۇ ۋاقتىدا ئىككى پۇتىنى يۇمايدۇ. ئىككى پۇتىنى قىلمايدۇ، يۇمايدۇ. چۈنكى ئۇ ئىككى پۇتىنى يۇغان ۋاقتىدا قايتىدىن، ئەگەر ئۇ ۋاقىتنىڭ ئۆزىدە ئەنە داستا غۇسۇل قىلىدىغان، يۇيۇنىدىغان ئاشۇنداق بىر ئىش بارتى. ئەگەر كىچىك تاھارەتنى ئالىشى بىلەن بىرلىكتە ئۇ ئادەمنىڭكى ئۆزى ئەگەر پۇتىنى يۇيۇپ قالسا، كېيىن يەنە پاسكىنا يەرنىڭ ئۆزىگە، يەنى غۇسۇل قىلىپ بولغان سۇنىڭ ئۆزىگە پۇتىنى دەسسە، پۇتى پاسكىنا كېتىدۇ. ئۇنداق بولغاندىكىن بۇ بىكار ئىشچۇ بولىدۇ ھەم ئىسراپ بولىدۇ. ئۇنىڭ ئۈچۈن شۇ پۇتىنى يۇماي ئاشتاقچۇ قىلىدىغانچۇ گەپ. پۇتىنى يۇماي كىچىك تاھارەتنى ئېلىپ تەييار بولغان گەپ. ئىككىنچىسى، ئۆزىنىڭكى بەدىنىدىن نىجاسەت بولغان بولسا، مەسىلەن، مەنىي ۋە باشقا بىر نەرسە يۇقۇپ قالغان بولسا، ئالدى بىلەن ئۇنى ئايرىمچۇ ئېۋەتىدۇ، ئۇنى ئېۋەتىدۇ. ئەگەر ئېۋەتمەي ئاشتاق قىلىپ قالسا قانداق بولىدۇ؟ ئەگەر ئېۋەتمەي ئاشتاق قىلىپ قالسا، بۇ پاسكىنا يۇقۇپ، قۇرۇپ قالغان سۇ قالغاندىن كېيىن، ئۇ چاغدا تېخىمۇ پاسكىنىپ كېتىدۇ. ئۇنى قايتا يەنە يۇيۇشچۇ كېرەك. ئۇنىڭ ئۈچۈن شۇ ۋاقتىدا ئېنىق بىلگەندىكىن ئاشۇ ئېۋەتقان بولساق، ئۇ چاغدا ناھايىتى ئوبدانچۇ بولىدۇ. ئەمدى ئۈچىنچى سۈننەت، ئۇنىڭدىكى بۇ ئادەم ئۆزىنىڭكى بېشىغا سۇچۇ قۇيىدۇ. بېشىغا سۇ قۇيىدۇ. ئالدىدا كىچىك تاھارەت ئالدى، نىجاسەتنى ئۆزىنىڭ بەدىنىدىن، پاسكىنا نەرسە بولسا ئۇنى يۇيۇپ بولدى، يۇيۇپ بولغاندىن كېيىن بېشىغا سۇ قۇيىدىغان گەپ. ئەمدى يەنە شۇنىڭدەك ئۆزىنىڭكى بەدەنلىرىنىڭ قېلىپ قالغان يەرلىرىنىڭ ئۆزىگە مانا سۇ قۇيىدىغان گەپ. بۇ بېشىغا ۋە بەدەنلىرىنىڭ قالغان يېرىگە سۇ قۇيۇشنىڭ ئۆزى، يۇيۇشنىڭ، سۇ قۇيۇشنىڭ ئۆزى نېمە؟ ئۈچ قاتا بولىدۇ. مانا ئۈچ قاتا يۇيۇش، بۇ بىر سۈننەت. ئەمما ئۇنى بىر قاتا يۇيۇشنىڭ ئۆزى نېمە؟ پەرز. ئۇنىڭدىن كېيىن ئۇ ئادەم قىلىپ بولدى، شۇ غۇسۇلنى قىلىپ، ئۆزىنىڭ بەدىنىنى يۇيۇپ، ئاشتاق قىلىپ بولغاندىن كېيىن ئۈچ قاتا، مانا ئۇ ئادەمنىڭ ئۆزى غۇسۇل قىلغاندىن كېيىن، يۇيۇنۇپ بولغاندىن كېيىن بۇ ئادەمنىڭ ئۆزى شۇ ماكاننىڭكى ئۆزىدىن نېمە قىلىدۇ؟ بىتەرەپ بولىدۇ. يەنى ئۇ يەردىن چىقىدۇ. چىقىپ بولغاندىن كېيىن ئۇ ئادەم ئاندىن كېيىن ئۇ ئۆزىنىڭ ئىككى پۇتىنى يۇيىدۇ. باشتا يۇمىغانتى يا، ئىككى پۇتىنىڭ ئۆزى، ئىككى پۇتنىڭكى ئۆزى، مەسىلەن، سۇ بىر نەرسە قېلىپ قېلىپ، ئۇ يەردە يۇيىدىغان گەپ، قېلىپ قالىدىغان گەپ. ئەمما ئۇ ئادەمنىڭ ئۆزى شۇ ۋاقىت ئۆزىدە، مەسىلەن، ھازىرقى دەۋرىمىزدىكىدەك غۇسۇل قىلىدىغان يەر، مەسىلەن، نېمە ئىكەن؟ مانا ھازىر تۆۋەندە چىقىدۇ. مانا ئاشتاق بولغان بولسا، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە باشتا يۇيۇۋېتىپ، ئۇنىڭدىن كېيىن ئاشۇ يۇيۇنغان سۇ بىلەن بىراقلا نېمە قىلسا، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە يۇيۇنغان سۇنىڭكى ئۆزى بەدىنىمىز يا پۇتىمىزغا يۇقمايدۇ. ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بولىدۇ. ئۈچىنچىدىن، يەنە بىرسى، ئاندىن كېيىن ئۇ ئادەمنىڭ ئۆزى يۇيۇنغان ۋاقتىدا سۇدا ھەددىدىن زىيادە ئىسراپچۇ قىلمايدۇ. نېمە قىلمايدۇ؟ ئىسراپ قىلمايدۇ. يەنى ئۇ ئادەم غۇسۇل قىلغان ۋاقتىدا قانچىلىك سۇ يېتىدۇ؟ ئۇ غۇسۇلنىڭ ئۆزى پاكىز بولۇش بولغاندىكىن، بەدەنلىرىدە كىر، بىر نەرسە بولۇپ قالغان بولسا، ئۆرپ-ئادەتتە مەسىلەن، ئۇنى چىقارغۇدەك شەكىلدە ئۇنداق يۇيۇشچۇ كېرەك. مانا مۇشۇنداق قىلغان ۋاقتىدا ئۇنىڭدىن ئېشىپ كەتسە، مەسىلەن، ھازىرقى دەۋرىمىزدە دەپ، راھەتلەندىم دەپ، ئاشۇ غۇسۇل قىلغان يەرنى شۇنداق سۇنى توشقۇزۇپ، ئاشۇنداق سۇنى تۆكۈپ، ئاشۇنداق قىلىدىغان شۇ ئىش بار. بۇ بىر نېمە؟ ئىسراپ. بۇ نېمە؟ ئىسراپ. ئۆزىمىزنىڭ ئۆيىدە ئۇ قەتئىي بولمايدۇ. باشقا يەرنىڭ ئۆزىدە، مەسىلەن، ئوتېل، باشقا يەرگە بېرىپ قالدۇق، مەن پۇل تۆلىگەندىكىن تازا يۇيۇنۇۋالاي دەپ قىلساق، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە ھەم دۇرۇس بولمايدۇ. سىز ئۆزىڭىزنىڭكى ئۆيىدە قانداق قىلىشنى ياخشى كۆرگەن بولسىڭىز، سىزمۇ قالغان مۇسۇلمان بۇرادىرىڭىزنىڭكى ئاشۇ بارغان يېرىنىڭ ئۆزىدە ئۇ ئادەمگە شۇنداق مۇئامىلە قىلىشىڭىز كېرەك. شۇڭا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام نېمە دېگەن؟ ئۆزىگە نېمىنى ياخشى كۆرسە، ئۇ چاغدا قېرىنداشقا ياخشى كۆرمىگۈچىلىك، شۇ ئىشنى ياخشى كۆرۈپ ئىجرا قىلمىسا مۆمىن بولالمايدۇ، كامىل، مۇكەممەل مۆمىن بولالمايدۇ دېگەن نېمە بولىدۇ؟ ھەدىسچۇ بار. ئۇنىڭ ئۈچۈن، مانا مېنىڭ بولمىغاندىكىن تاس قىلىۋالاي، يىتاي دەپ سۇنى ئۆزى بويىسى قىلساق، بۇ ئېغىر دەرىجىدە گۇناھ بولىدۇ. چۈنكى بۇ سۇنىڭ ئۆزى ئاللا تائالا ئىنسانلارغا، بولۇپمۇ جانلىقلارغا بەرگەن ئەڭ چوڭ نېمە؟ بىر نېمەت. بۇنىڭ ئالدىدا ئۆتىدىغان ھېچقانداق باشقا نېمەتلەرمۇ ناھايىتى نېمە ئۇ؟ ئاز. ئۇنىڭدىن كېيىن ئۇ ئادەمنىڭ ئۆزى، «ألا يقتر وألا يستقبل القبلة وقت الغسل» دەيدۇ. يەنى ئۇ ئادەمنىڭ ئۆزى سۇنى بەك ھەددىدىن زىيادە ئىسراپ قىلىپ ئۇنداق ئىشلەتمەيدۇ. شۇنىڭدەك ئۇ ئادەمنىڭ ئۆزى سۇنى بەك كېمىتىپ، بەك ئىسراپ قىلسام بولمايدىكەن دەپ، بىر قەدەم ئۇنداق يۇيۇپ قويۇپ، ئۇ چاغدا يەتتى دەپ قىلىپ قويۇپ، ئۇنداق قىلىشقا ئۇمۇ بولمايدۇ. نورمال يولنىچۇ تۇتۇشچۇ كېرەك. ئۇنىڭدىن كېيىن يەنە بىرسى غۇسۇل قىلغان ۋاقتىدا سۈننەت بولىدىغان ئىشنىڭ ئۆزى، بۇ ئادەم غۇسۇل قىلغان ۋاقتىدا قىبلىغا ئالدىنىچۇ قىلمايدۇ. قىبلىغا ئالدىنى قىلماي بولسا يېنىنى، ئىككى تەرەپنىڭ بىرىنى مۇنداق قىلىشچۇ كېرەك. چۈنكى بىز ئىسلام دىنىمىزدا قىبلىدىن ئىبارەت بولغان بۇ بىر قىبلىنىڭ ئۆزى ئىسلام دىنىمىزدا مۇسۇلمانلارنىڭ شوئارى. ھەم بىز كۈندە بەش قېتىم، يەنى ئاشۇ قىبلىغا قاراپ نېمە قىلىمىز؟ ناماز ئوقۇيمىز. ئوقۇغاندىن كېيىن ئۇ نېمە؟ شوئار. «ومن يعظم من شعائر الله من تقوى القلوب». كىمكى، يەنى ئاللا تائالانىڭ بىلدۈرگەن ئاشۇنداق شوئارلارنى بىر ئادەم ھۆرمەتلەپ، ئاشۇنداق قىلغان بولسا، بۇ ئادەمنىڭكى، دېمەك، قەلبىنىڭكى ئۆزىدە تەقۋالىق باركەن، دېگەن نېمە بار؟ ئايەت بار. مانا مۇشۇ ئايەتكە ئاساسەن، غۇسۇل قىلغان ۋاقتىدا پۈتۈن ئەزالىرىمىز ئوچۇق تۇرغان ۋاقتىدا ئامال بار، يەنى ئاشۇ قىبلە تەرەپكىچۇ قىلماسلىقىمىزچۇ كېرەك. يەنە بىر ئاستىدىن كېيىن غۇسۇل قىلغان ۋاقتىدا دىققەت قىلىپ، يەنە سۈننەت بولىدىغان ئىش، ئۇۋىلايدۇ بۇ ئادەم. ئۆزىنىڭكى ئەزالىرىنىڭكى ھەممىنى بىرىنچى قېتىم نېمە قىلىدۇ؟ ئۇۋىلايدۇ. بىر قېتىم سۇ قۇچىغان ۋاقتىدا ھەممە يەرنى ئۇۋىلاپ، مۇشتاقچۇ قىلىدۇ. نېمىشقا؟ «كيلا يبقى لمعة، لمعة». ئۇ يەردە بىر پارقىرايدىغان سۇ تەگمىگەن بىر يەرچۇ قالمىسۇن دەپ، بىرىنچى قېتىم سۇنىڭ ھەممىنى يەتكۈزۈپ، ئاشتاق قىلىدۇ. بەدىنىمىز ئۆزى سۇ مۇنداق نورمال يەرگە نېمە قىلسا، بەزى يەرگىچۇ يەتمەيدىغان ئىشچۇ بار. قولىمىز يەتكەن قەدەر ھەممە يەرنى سىلاپ، مۇشتاق نېمە قىلىش كېرەك، ئۇنى يۇيۇنۇشچۇ كېرەك. يەنە بىر ئاندىكى سۈننەت بولىدىغان ئىش، بۇ ئادەم غۇسۇل قىلغان ۋاقتىدا ئادەم كۆرمەيدىغان يەردە قىلىدۇ. ئەسلى بۇ ئادەم سۈننەت دەپتۇ، ئەسلى ئادەم كۆرمىگەن يەردە، ئەمدى ئۆرەت جايىنى ئاچمىسا بولۇۋېرىدۇ. شۇنداق بولسىمۇ، ئامال بار، ئۆرەت جايىنى كۆرمەيدىغان ھەم خەقلەر كۆرمەيدىغان بۇنداق بىر يەردىچۇ قىلىشچۇ كېرەك. بۇ ئەدەب-ئەخلاقتا تازا نېمە ئەمەس ئۇ، ئوبدانچۇ ئەمەس. يەنە بىرسى ئاندىكى مۇستەھەب، يەنە بىر ئىشنىڭكى ئۆزى، بۇ ئادەم غۇسۇل قىلغان ۋاقتىدا دۇنيانىڭ گېپىنىچۇ قىلمايدۇ. ۋاراڭ-چۇرۇڭ، گاراڭ-گۇرۇڭ ئۇنداق غۇسۇل قىلغان ۋاقتىدا گەپلىشىپ، ئۇنداق-مۇنداق يا تېلېفوندا يا بىر ئىش قىلىشىپ، بۇنداق قىلىشنىڭ ئۆزى، بۇ نېمە ئۇ؟ دۇرۇسچۇ ئەمەس. بۇ سۈننەتكە ئۇيغۇن ئەمەس. سۈننەت ئۇنداق ۋاقتىدا گەپچۇ قىلماسلىقچۇ كېرەك. خوش، مانا بۇلارنىڭكى ئۆزى غۇسۇل قىلغان ۋاقتىدا سۈننەت قىلىش، سۈننەت بولغان نېمىلەر، ئىشلار. مانا مۇشۇنىڭ ئۆزىنى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاتۇ ۋەسسالام ئۆزىنىڭكى ھەدىسىدە نېمە قىلغان دېگەن، مانا بۇ نېمە بولدى؟ سۈننەت بولدى. مەن پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاتۇ ۋەسسالام ئەگىشىمەن. پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاتۇ ۋەسسالامنىڭكى ئۇ دۇنياغا بارغان ۋاقتىدا ھەۋز كەۋسەرگە مەن ئۇ يەردە سۇ ئىچىمەن ۋە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام شاپائىتىگە ئېرىشىمەن دېسەك، ئۇ چاغدا مۇشۇ سۈننەت بويىچە ئەمەل قىلساقچۇ بولىدۇ. جەزمەن مۇشۇ ئەمەل قىلىشىمىزچۇ كېرەك. ئەمدى غۇسۇل قىلغان ۋاقتىمىزدا يەنە بىر نەرسە بار، مۇستەھەب، يەنى سۈننەتتىن تۆۋەن. مۇستەھەب قىلىنىدۇ شۇكى، سىلانى سىلغاي ئۇ ئادەم ئۆزىنىڭ بەدىنىنى غۇسۇل قىلىپ بولغاندىن كېيىن بىر لۆڭگىدەك بىر نەرسىدىن بەدىنىنى ئېيتىشچۇ كېرەك. نېمىشقا؟ بۇنداق ھۆل بولۇۋاتىدۇ، كىيىمنى ھۆل قىلىپ قويىدۇ، ئۇ ئادەم تازا سوغۇق بولسا ئوبدانچۇ بولمايدۇ بۇ. ئىككىنچىدىن، مۇستەھەب بولىدىغان ئىشنىڭكى ئۆزى، ئۇ ئادەمنىڭ ئۆزى، ئۆزىنىڭكى ئىككى پۇتىنى، مانا ئاشۇ لوپس، مانا ئاشۇ كىيگەندىن كېيىن، ئاندىن كېيىن نېمە قىلىش كېرەك؟ ئۇنى يۇيۇشچۇ كېرەك. يەنى كىيىم كىيگەندىن كېيىن، ئاندىن كېيىن پۇتىنى مۇشۇنداق يۇغان بولسا، تېخىمۇ ئوبدانچۇ بولىدۇ. چۈنكى ئۇنىڭدىن كېيىن بەدىنى بىر يەردە بىر سۇ بىر نەرسە ئېقىپ قالمىدى، ئېقىپ قالغان ئىشنىڭ گۇمانىچۇ بولمايدىغان گەپ. ئۇ چاغدا سۇنىڭ ھەممىسى توختايدىغان گەپ. بەدەن، بۇ بەدەن ھەممىنى ئېيتىپ، ئېيتىپ، كىيىم كىيگەندىن كېيىن سۇ يوق دېگەن گەپ. بۇ ئېتىبار بىلەن ئەگەر ئىمكان بولسا، كىيىمنى كىيىپ بولۇپ، ئاندىن كېيىن يۇغان بولسا، ئۇ چاغنىڭ ئۆزى ئەڭ ياخشى. ئەمما ئۇنداق قىلماي، مەسىلەن، ئۇ كىيىمنى كىيمەن دەپ، ئۆزىنىڭكى پۇت-قولىنى يۇيۇپلا، پۇتىنى يۇيۇپلا، ئاندىن كېيىن ئېيتىپ قىلسا، ئۇ چاغنىڭ ئۆزى غۇسۇل قىلىدىغان ئاشۇ مۇنچىنىڭ ئۆزى ناھايىتى ياخشى ئىكەن. ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بۇچۇ بولىدۇ ئەمدى. يەنە بىرسى، ئاندىن كېيىن مۇستەھەب بولغان ئىشنىڭ ئۆزى غۇسۇل قىلغان ۋاقتى ئۆزىدە بۇ ئادەمنىڭ ئۆزى جەزمەن مانا شۇ غۇسۇلنىڭ ئۆزىگە سۈننەت بىر مۇستەھەب نامازنىچۇ ئۇلاشىشى كېرەك. يەنى غۇسۇل قىلىپ بولغاندىن كېيىن دەرھاللىققا بىر نەپلە ناماز، ئىككى رەكەت نامازچۇ ئوقۇش كېرەك. بۇ ئوقۇشنىڭ ئۆزى نېمە؟ مۇستەھەب. بۇ نېمە ئەمەس؟ سۈننەت ئەمەس، يا قىلمىسا قەتئىي بولمايدۇ ئەمەس. ئەگەر ئۇنى قىلمىسا، ساۋابنىڭ ئۈستىگە ساۋاب، تېخىمۇ ئوبدانچۇ بولىدۇ. مانا بۇنىڭغا نېمە قىلىش كېرەك؟ نىيەتچۇ. بۇنىڭغا ئاساسەن ئىشنىچۇ قىلىش كېرەك، بۇ مۇستەھەپ بولىدۇ. ئەمدى غۇسۇل قىلىشتا، مانا ئالدىنقى دەرسىمىز دېگەندەك، مانا بۇ نېمە ئەمەس ئۇ؟ نىيەت شەرت ئەمەس. ئەمما نىيەت قىلىش، بۇ غۇسۇل قىلىشتا ئۇ تاھارەتتە، شۇنداق غۇسۇل قىلىشتا بۇ شەرتچۇ ئەمەس. شەرت ئەمەس. يەنى قەتئىي نىيەت قىلمىسا، ئۇ چاغدا تاھارىتىڭ تاھارەت بولمايدۇ، غۇسۇلنىڭ ئۆزى غۇسۇل بولمايدۇ دېمەيمىز. نېمىشقا ئۇنداقچۇ دېمەيمىز؟ چۈنكى ئاساسەن دىنىي ئىبادەتنىڭ ئۆزى، دىنىي ئەمەللەرنىڭ ئۆزى ئاساسەن نېمىگە باغلىق؟ مانا ساۋاب نىيەتكە باغلىق. چۈنكى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاتۇ ۋەسسالام «إنما الأعمال بالنيات» دېگەن. ھەر قانداق بىر ئەمەلنىڭ قانداق بولۇشى شۇ ئىشنى قىلغان ئادەمنىڭكى نىيىتىگە باغلىق. ئەگەر نىيەتتە ئۇ ئادەم مانا مۇشتاق قىپتۇ، بۇيرۇپتۇ دېگەن بولسا، ئۇ نىيەتنى ھازىرلاپ، ئۇ چاغدا شۇنداق بولىدۇ. ئەگەر نىيىتىدە باشقا بىر نەرسە ئۇنداق بولىدۇ. ئەمما نىيەتنىڭكى ئۆزىچە بولۇشى كېرەك دېگەن پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام ھەدىسى بار. ئۇنداق بولغاندىكىن، بۇ ئېتىبار بىلەن ئەسلى بۇ يۇيۇشنىڭ ئۆزى قۇرئانى كەرىمدە پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالام دېگەن بولغاندىكىن، بۇ بىر ئىبادەت. لېكىن بۇنىڭدا نىيەتنىڭ ئۆزى ئاشۇ ھەدىس بولسىمۇ شەرتچۇ ئەمەس. نېمە ئەمەس؟ مەيلى غۇسۇل قىلىڭ، نېمە قىلىڭ، شەرتچۇ ئەمەس. ھەتتاكى، مەن شەرت بولماڭ دېگىنىم شۇ. ھەتتاكى بىر جەزمەن بىر جۇنۇپ ئادەم قاچانكى ئېقىۋاتقان بىر سۇنىڭكى ئۆزىگە چۆكۈپتۇ. ياكى يوغان بىر كۆۋرۈككە، نېمە، يوغان بىر كۆلنىڭ ئۆزىگە نېمە قىپتۇ؟ چۆكۈپتۇ. نېمە ئۈچۈن؟ مەن سەگەكدەيمەن، يەنى بەك توڭ ئىسسىقلاپ كەتتىم ھازىر. مەن نورمال ھالەتكە كېلىمەن دېگەن مەقسەتنىڭ ئۆزىدە ئاشتاق نېمە قىپتۇ؟ ئۇ ئادەمنىڭ ئۆزى مانا ئاشتاقچۇ ئىشنى قىپتۇ. مانا ئېقىۋاتقان سۇدا چۆكۈپتۇ، بېرىپ، ئاپىرىپ كىيىمنى سېلىپلا قىپتۇرغان بولسا، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە مانا بۇ ئادەمنىڭكى نېمىسى بولغان بولىدۇ؟ ئۇ ئادەمنىڭكى جۇنۇپ بولغان بولسا ئەگەر، بۇ ئادەمنىڭ جۇنۇپتىن چىققان بولىدۇ. قايتا ئۇنى قايتا يۇيۇشنىڭ ھاجىتى يوق. ئەمما يەنە بىرسى پەرز بولغان نەرسە ئاغزىدا بۇرنىنى يۇيىدۇ. مانا، يۇيۇپ ئۇ چاغنىڭدا قىلىپ بولغاندىن كېيىن، ئاندىن كېيىن ۋاي ئاغزىنى يۇيۇپ دەپ ياپتۇ، ئەمما نىيەتچۇ قىلماپتۇ. نىيەت قىلماي ئاشتاق بولغان بولسا، چۈنكى بۇ نىيەت شەرت ئەمەسلىكىنىڭ نېمىسى ئۇ؟ سەۋەبى. يەنە بىرسى، بۇ ئادەمنىڭ ئۆزى يا كۆلگە چۆكۈپتۇ. كۆل، يوغان بىر كۆلگە ئۇنچاق بەك توڭلاپ كەتتى، ۋاي ئىسسىقلاپ كەتتىم دەپ. ئۇنىڭدىكى چۆككەندىن كېيىن ئۇ ئادەم نېمە ئىكەن ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە؟ ئۇ ئادەمنىڭ ئۆزى جۇنۇپكەندە. شۇنىڭ بىلەن ئۇ ئادەمنى نىيەت قىلماپلا جۇنۇپ پاكىز بولىمەن دەپ. شۇنداق قىلسىمۇ ئۇ ئادەمنىڭ ئۆزى جانابەتتىن چىقىدۇ. ياكى ئۇ ئادەمنىڭ ئۆزى بىر قاتتىق بىر يامغۇردا نېمە قىپتۇ؟ ئۇ ئادەم تۇرۇپتۇ. قاتتىق يامغۇردا تۇرۇپتۇ. بەك يېغىۋېتىپتۇ-دە، يېغىۋاتقان بولسا، ئۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بۇ ئادەم جۇنۇپكەن. شۇ چاغنىڭ ئۆزىدە بۇ ئادەم نىيەت قىلمىسىمۇ، ئۇ چاغنىڭدا بۇ ئادەم جۇنۇپلۇقتىن چىقىدىغان گەپ. جۇنۇپتىن چىقىدىغان گەپ. ئەمما بۇنىڭكى ئاشتاق بولۇشنىڭ ئۆزى، مانا غۇسۇلنىڭكى ئۆزىدە، مانا ئاغزى بۇرۇننى، ئاغزىنى، بۇرۇننى يۇيۇشچۇ كېرەك. بۇ بولغان ۋاقتىدا ئاندىن كېيىن مۇشتاقچۇ بولىدىغانچۇ گەپ. نېمە بولدى؟ ئۇنىڭ، بۇنىڭ شۇ قارىغان ۋاقتىدا بىر ئادەمنىڭكى ناماز، نېمە، غۇسۇل ۋە تەرەت ئالغان ۋاقتىدا نىيەت قىلىشنىڭ ئۆزى شەرتچۇ ئەمەس. ئەمما بۇنىڭدىن باشقا شەيئىنىڭ ئۆزىدە، بۇ نەرسىدىن باشقا نەرسە ئۆزىدە، مەيلى ناماز بولمىسۇن، مەيلى باشقا ئىبادەت بولمىسۇن، روزا، زاكات، ھەج دېگەنلىدەك ھەر قانداق بىر ياخشى، جىھاد ئىش ۋە ئۇنىڭدىن باشقا ھىجرەت دېگەنلىدەك مۇشۇ ئىشنىڭ ئۆزىدە جەزمەن ئۇ ئادەمنىڭ نىيىتى كېرەك. نىيىتى شۇ كېرەك. نىيەت بولسا، ئاندىن كېيىن ئاللا تائالا شۇ نىيىتىگە قاراپ ئۇنى قوبۇل قىلىپ، شۇنىڭغا قاراپ ئاندىن كېيىن نېمە بېرىدۇ؟ مۇكاپات، يەنى ساۋابچۇ بېرىدۇ. ئەگەر ئۇ ئادەمنىڭ ئۆزى نىيىتى يوق، ئاشتاق قىپتۇ، نىيەت يوق، ئاشتاق قىلغان بولسىمۇ، ئۇ چاغدا ناماز دېگەنلىدەك، چۈنكى نامازنىڭكى ئىچىدىكى قانچە دانە رۇكنى بار؟ ئالتە دانە. ئالتە دانىنىڭكى بىرى، يەنى نامازنىڭ سىرتىدىكى ئالتە دانىنىڭ بىرى نېمە؟ مانا ئالتە دانىنىڭ بىرى نىيەت قىلىش. ئەگەر نىيەت قىلماي ئاشتاق مۇنداق قىلىپ قالغان بولسا، ئۇ چاغدا نىيەت، ھەقىقەت ناماز ئوقۇغاندا مۇشۇ ئىشنى قىلىپ قالغان بولسا، ئۇ چاغدا ناماز ئۇ چاغدا بولمايدۇ. ئەمما ما تاھارەتتىكىنىڭ ئۆزىدە، ما غۇسۇل قىلىشىدا نىيەت نېمە، شەرت ئەمەس. چۈنكى بۇ تاھارەت ئېلىش ۋە غۇسۇل قىلىشتىن ئىبارەت بولغان بۇ ئىشنىڭ ئۆزىنى نېمە بىلەن قىلىمىز؟ نېمە بىلەن؟ سۇ بىلەن قىلىمىز. سۇنى ئاللا تائالا قۇرئانى كەرىمدە «ماء طهورا، إنا أنزل»، بىز ئاسمان تەرەپتىن مانا بىر نەرسە پاكىز قىلالايدىغان بىر سۇنى چۈشۈردۇق دېدى. دېگەندىن كېيىن بۇ سۇنىڭكى ئەسلى تەبىئىتىدە بۇ بىر نەرسە كېرەكنىڭ ئۆزى پاكىزلەش شۇ بار. ئۇنداق بولغاندىكىن ئۇ يەرنىڭكى ئۆزىدە بۇ نېمە يوق، ئۇ يەردە نىيەتنىڭكى ئۇنچە تەسىرى يوق. شۇ ئېتىبار بىلەن غۇسۇل بىلەن مۇشۇ تاھارەتتە نىيەت نېمە ئەمەس، ئۇ شەرتچۇ ئەمەس دەپ مۇشۇنداق نېمە قىلىمىز، ئۇ قارايمىز. شۇنىڭ بىلەن ھازىر مانا تاھارەت ئېلىشتىكى سۈننەتلىرى ۋە مۇستەھەپلىرى دېگەن مۇشۇ تېمىدا ھازىر نېمە قىلدۇق؟ توختالدۇق. بۇ تېما نېمە قىلدى؟ تۈگىدى. ئەمدى يەنە بىر مەزمۇن بار. يەنى غۇسۇل قىلىشتىن ئىبارەت بولغان نەرسە قانچە خىل بۆلۈنىدۇ؟ قانچە خىل؟ بىز ئەمدى يۇقىرىدا غۇسۇل قىلىشنى بىلدۇق. قايسى ئامىل، قايسى بىر ئىشنى قىلىپ قالسا، غۇسۇل قىلىش پەرز ئىكەنلىكىنى ئۇقتۇق. شۇنداق ئۇقساقمۇ، مانا غۇسۇل قىلىش، يۇيۇنۇش دېگەن قىلىق قانچە خىل، قانچە تۈرگە بۆلۈنىدۇ؟ ۋاجىپ، سۈننەت، مۇستەھەپ دېگەندەك، مانا قانچە تۈرگە بۆلۈنىدۇ؟ بىز ھازىر مۇشۇنىڭ ئۆزىدە توختىلىمىز. ئۇنداق بولغاندىكىن غۇسۇل قىلىش 11 خىل بولىدۇ. يەنى 11 خىل ئىشنىڭكى ئۆزىدە بولۇپ قالغان ۋاقتىدا بۇ چاغدا غۇسۇل قىلىشچۇ كېرەك، مۇتلەقا. ئەمدى شۇ 15نىڭكى ئىچىدىكى 11. 11 ئىكەن. 11 يەردىكەن، 11نىڭ ئىچىدىكى بەشى پەرز. يەنى بەش ئىش بولغان ۋاقتىدا جەزمەن يۇقىرىدا دېيىلگەندەك، جەزمەن غۇسۇلچۇ قىلىشچۇ كېرەك. ئۇنىڭكى بىرى، ئۇنىڭ بىرى، مانا ھەيز ناپاستىن نېمە قىلىش؟ پاكىزچۇ بولۇشچۇ كېرەك. مانا ھەيز بولغان ۋاقتىدا يا ئادەت كۆرگەندە، يا بالا تۇغقان ۋاقتىدا ئايالىڭىز پاكىز بولسا، جەزمەن ئۇ ئايالنىڭكى غۇسۇل قىلىشى پەرز. مانا ئۈچىنچىسى، مانا ئەر-ئايالنىڭكى خەتمىگاھنىڭكى ئۆزى نېمە بولۇش؟ بىر-بىرسىگە ئۇچقۇشۇش. ئۇچقاشنىڭ ئۆزى، مانا ئەر كىشىدىكى ھەشەپەسى، يەنى خەتمە قىلىدىغان جاينىڭ ئۆزى، ئەر كىشى ئايال كىشىنىڭ پەرزىنىڭ ئۆزى غايىب بولۇش. يەنى نېمە قىپتۇ؟ ئۇچى نېمە كىرىپتۇ دەيلى. مۇشۇنداق بولغان بولسا، ئۇ مەنى چىقسۇن، چىقمىسۇن، ئۇ چاغدا بۇ ئىككىلىسىگە غۇسۇل قىلىشنىڭكى ئۆزى نېمە ئۇ؟ پەرز. نېمە ئۈچۈن پەرز؟ تۆتىنچىسى، مانا مەنىنىڭكى ئەر-ئايالدىن چىقىشىدۇر، دىققەت ۋە شەھۋەت يولى بىلەن. يەنى ئۇ مەنىنىڭكى ئۆزىنىڭ چىقىشى، ئۇ ئەر-ئايالنىڭكى ئۆزىدىن قانداق چىقىپتۇ؟ ناھايىتى ئىتتىك ئېتىلىپ چىقىپتۇ. شۇنىڭغا تاتلىق لەززەت بولغان ھالەتتە بىرلىكتە چىقىپتۇ. سىرتقا چىقىپتۇ. چىققان بولسا، بۇ چاغنىڭ ئۆزىدىمۇ بۇنداق ۋاقىت ئۆزىدە غۇسۇل قىلىش نېمە بولىدۇ؟ ئەر-ئايال نېمىسىگە ئۇنىڭ غۇسۇلچۇ ۋاجىپچۇ بولىدۇ. بەشىنچىسى، مانا، ئېھتىلام كۆرۈش، ئېھتىلام بولۇپ قېلىش. قاچانكى ئۇ ئادەمدىن شۇ كېچىدە ئۇخلاپ قېلىپ، ئاشتاق ئېھتىلام بولۇپ قالغان ۋاقتىدا مەنى ياكى بولمايدۇ مەزى چىققان بولسا، مانا مۇشۇ چاغنىڭ ئۆزىدىمۇ ئۇ ئادەمنىڭكى گەدىنىگە، مەيلى ئەر بولسۇن، ئايال بولسۇن، شۇنىڭكى ئىككىلىسى مەنى چىقىدۇ ئەمدى. ھە، ئەر، مەزى دېگەن ئەر كىشىدىن چىقىدۇ. ئاشتاق بولۇپ قالغان ۋاقتىدا بۇ ئەرنىڭكى گەدىنىگە جەزمەن ياكى ئايال كىشىنىڭ ئۆزىمۇ چۈش كۆرۈپ، مانا ئاشتاق بىر نەرسە چىققان ۋاقىت ئۆزىدىمۇ جەزمەن غۇسۇل قىلىش پەرز. بۇ غۇسۇل قىلمىسا، ئۇ ئادەمنىڭ ئۆزى، ئۇ كىشىنىڭ ئۆزى نېمە بولىدۇ؟ شەرئىي تەرەپتىن پاسكىنىچۇ بولىدۇ. مەينەت. ئىسلام دىنىمىزدا مەينەتنىڭ ئۆزى ئىككى خىل. بىرسى ھېسسىي، مانا ھازىرقى ھاراق، ھېلىقى ھاراق دەيمىز، ئۇنىڭدىن باشقا قان دەيمىز، ئۇنىڭدىن باشقا، مانا، ئالدى-ئارقىدىن چىققان سۈيدۈك، تەرەت، ھايۋانلارنىڭ تەرەتلىرى، ئۇچارلىقلارنىڭ نېمىسى، ماياقلىرى دېگەندەك، بۇنىڭكى ھەممىسىنىمۇ كۆزىمىزدە كۆرىدىغان، تۇتقىلى بولىدىغان ھېسسىي بولغان پاسكىنا نەرسە. يەنە بىر نەرسە بار، ئۇ مەنىۋى. ئۇ نەرسە-كېرەكنىڭكى ئۆزىنى كۆزىمىزگە كۆرگىلى بولمايدۇ. ئۇنى ئۈچۈن كۆرۈپ قىلالمايدۇ. بۇنى پەقەت شەرئىي تەرەپتىن بۇ پاسكىنا دېدى، بۇ مەنىۋى پاسكىنا. ئۇنداق بولغاندىكىن، بۇ مەنىۋى بىر پاسكىنا نەرسە بولغان بولغاندىكىن، شۇنىڭغا قارىتا بۇ ئادەم ئۆزى ئاشۇنداق ئىشلار بوپتۇ. ئاشۇنداق ئىش بولغان، غۇسۇل قىلمىغان بولسا، مەنىۋىيەتتىن پاسكىنا بولۇپ، ئۇ چاغدا بۇنىڭكى ئىبادەت، قان نېمىسى ھەرگىزچۇ ئۇ قوبۇل قىلىنمايدۇ. ھەم ئۆيدىن بەرىكەت بىر نەرسە قېچىپ كېتىدۇ. نېمە قىلىدۇ، قاچىدۇ. تۇرمۇش ئۇشتاق ئىشچۇ بولمايدۇ. ئۇنىڭ ئۈچۈن مۇشۇنداق بەش خىل ئىش بولغان ۋاقتىدا جەزمەن غۇسۇل قىلىشچۇ نېمە؟ پەرز. بۇنى ئالدىنقى دەرسىمىزدە ناھايىتى تەپسىلىيچە توختالدۇق. ئەمدى 15نىڭكى ئىچىدىن تۆتى سۈننەت. تۆت خىل ئىش بولغان ۋاقتىدا ئۇ ئادەمنىڭكى يۇيۇنۇشى نېمە بولىدۇ؟ سۈننەت. يەنى پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاتۇ ۋەسسالام كۆرسەتكەن بىر يول بولغان بولىدۇ. بۇنى قىلساق، ئۇ چاغدا پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالامغا ئەگەشكەن بولىمىز. بۇ چاغدا ھەقىقىي مۇئمىن مۇسۇلمانلىقنى ئىپادىلەيدۇ. ئۇنىڭ بىرسى، تۆت خىل سۈننەتنىڭ بىرسى جۈمە كۈنىنىڭ ئۆزىدە غۇسۇل قىلىش. يەنى ھەر ھەپتىدە بىر قاتار نېمە قىلىش؟ غۇسۇل قىلىش. بۇ توغرۇلۇق پەيغەمبەر ئەلەيھىسسالاتۇ ۋەسسالام ھەرقانداق، يەنى ئەر-ئايال بولامدۇ، بۇنىڭغا ھەر ھەپتىدە بىر قاتار يۇيۇشنىڭكى ئۆزى نېمە دېگەن؟ ۋاجىپ دېگەن. شۇ ۋاجىپتىن ناھايىتى ئېغىر دېگەن. مانا ئىسلام دىنىمىز، ھازىر مانا كىتابۇل تاھارەت، ئۇنى غۇسۇل ئوقۇۋاتتۇق، ھازىر مانا شۇنى ئوقۇدۇق. يەنى ئىسلام دىنىمىز تازىلىققا ئاجايىپ نېمە بەردى؟ ئەھمىيەت بەردى. مانا مۇشۇنىڭكى نېمىسى؟ 1400 يىل ياقى مۇشۇنداق بولغان گەپ. 1400 يىل ئالدىدا ئاشتاق پەيغەمبەر ئۆگەتكەن گەپ. شۇنىڭ ئۈچۈن بىزنىڭكى ئۇيغۇر مىللىتىنىڭكى، خەلقىمىزنىڭكى پاكىزلىقى ئاجايىپ پاكىز. ئەمدى ھازىر ئەمدى بىر مۇستەملىكە قارىلىپ قالغاندىكىن، ئۇ چاغدا بۇ كاپىر ئەڭ ئەشەددىي پەس، پىس ئاشتاق بىر مىللەت بولسا بىز نېمە دەيدۇ ئەمدى؟ بىز پاسكىنا، ئۆزى بولغان ناھايىتى نېمە كەتتى. ھە، بۇنىڭ ئۈچۈن مانا ئاشتاق خارلاپ، ئاشتاق قىلىۋاتقان. مۇستەملىكە ئۇنىڭ قولى چۈشۈپ قالغان نېمىسى ئۈچۈن. بولمىسا، ھەقىقىي پاكىزلىق نېمىدە؟ بىزدە. بۇنىڭكى پاكىز دەۋاتقان ئىشنى قاراپ باقايلى، ئەمدى ئۆگىنىپ بۇلار. تېخى 5-10 يىل، 50-60 يىل بولدى تېخى. ياكى بىرەر يۈز يىل بولدى، ئۇ يەر بۇ يەرنى ئۆگىنىپ، مۇسۇلمانلارغا ئارىلىشىپ بۇنداق قىلساق. بولمىسا، ھازىر قوڭىنى جۇيىدىغان داس بىلەن مانا نېمە قىلىدۇ؟ يا تامىقى ئېتىپ يەيدۇ، پۇتىنى جۇغان نەرسىلەر قىلىدۇ. بۇنى ھېچقانداق ھەممىمىز كۆرۈۋاتىمىز. بىر قاتار يۈزىنى جۇغان ئاز سۇ بىلەن ئاز داسلا كەچكىچە يۈزىنى جۇيىدۇ. مۇنداق پاسكىنا. ئۇ سۈيدۈك، ھەتتاكى گەندىنى ئۆزى يەيدۇ بۇلار. پاسكىنا ئۇقمايدۇ ئۇ. ئىككىنچى ئىش، ئىككى بايرام نامىزىنىڭ ئۆزىدە ئوقۇيمەن دېگەن ۋاقتىدا ئىككى بايرامغا غۇسۇل قىلىپ چىقىشنىڭ ئۆزى نېمە؟ سۈننەت. قۇربان بايرىمى بىلەن رامىزان بايرىمىنىڭ ئۆزىدە ئۇ ئادەمنىڭ ئۆزى، مانا بايرام نامىزىنىڭ ئۆزىگە چىقىمەن دەپ، ئاشتاق قىلغان بولسا نېمە بولىدۇ؟ ئۇ چاغدا غۇسۇل قىلىش سۈننەت بولىدۇ. بۇ ناھايىتى نېمە؟ ياخشى ئىش. تۆتىنچى، ئەرپات كۈنى. ھەجگە بارغان بولساق ئەگەر، ئەرپات كۈنى، يەنى ھەجنىڭكى توققۇزىنچى كۈنى ئەرپاتقا چىقىشتىن بۇرۇن، ئۇ ئادەمنىڭ ئۆزى مانا ئاشۇ تۇرغان يېرىدە ياكى بولمايدۇ، چۈشتىن بۇرۇن، ئەرپاتقا تۇرۇشتىن بۇرۇن جەزمەن نېمە قىلىش كېرەك؟ ئۇ يەردە غۇسۇل قىلىپ چىقىپ بېرىش كېرەك. بۇ ناھايىتى ئىش، ياخشى ئىش. نېمىشقا؟ چۈنكى ئۇ يەردە ئاجايىپ ئادەملەر توپلىنىدۇ. توپلانغان بولغاندىن كېيىن ئۇ يەردە، ئەگەر ئۇ ئادەم غۇسۇل قىلماي، يۇيۇنماي بېرىپ قالسا، ئۇ چاغدا تەبىئىي نەرسە چىقىپ قالسا يا پۇراق، ئۇ چاغدا ئۇ ئادەمنىڭ ئۆزى ئازارچۇ بېرىدۇ. ئۇنىڭ ئۈچۈن شۇڭا ئىسلام دىنىمىز مۇشۇنداق بىر، مۇشتاق جامائەت بىر شەكىلدە، كوللېكتىپ بىر شەكىلنىڭ ئۆزىدە ئاشۇنداق بىر ئىش بولغاندا، مەسىلەن، ئەرپاتقا، مۇشۇ ۋاقتىمىزدا غۇسۇل قىلىشنى سۈننەت دەپ نېمە قىلدى، بەكىتتى. ئەمدى تۆتىنچىسى، ھەج ياكى ئۆمرە قىلىمەن دەپ ئېھرام باغلىغان ۋاقتىمىزدا بۇ ئادەمنىڭكى غۇسۇل قىلىشى نېمە ئۇ؟ سۈننەت. مانا ئۇ سۈننەت. ناھايىتى نېمە ئۇ؟ ئوبدان ئىش. ناھايىتى ئوبدان ئىش. ئەمدى بۇنىڭدىن باشقا ۋاقتىمىزدا، مەسىلەن، ئىسسىقلاپ كەتتۇق، تەرلەپ كەتتۇق، چۆرۈپ كەتتۇق. ئۇ چاغىمىزدا بۇمۇ نېمە ئۇ؟ ياخشى ئىش، ئۇ چاغىمىزدا غۇسۇل قىلىمىز. ئۇ چاغ داۋاملىق مۇئمىن دېگەن، مۇئمىن بولغان ئادەمنىڭ ئۆزى، مەيلى ئەر بولسۇن، ئايال بولسۇن، بۇلارنىڭكى ئۆزىدىن كېچىمۇ كۈندۈز ئايرىلمايدىغان پەرىشتىلەر بار. بۇ نېمە؟ ناھايىتى پاكىز. مانا بىز داۋاملىق ئاللانى زىكىر قىلىمىز، ناماز ئوقۇيمىز، قۇرئان ئوقۇيمىز. ئۇ چاغدا بىزنىڭكى قانداقكى، مانا ئىچكى دۇنيايىمىز، روھىي دۇنيا پاكىز بولغاندەك، تاشقى دۇنيايىمىزنىڭ ئۆزىمۇ ناھايىتى نېمە بولۇشى كېرەك؟ پاكىزچۇ بولۇشى كېرەك. ئىسلام دىنىمىز مانا مۇشۇنداق پاكىزلىقنى نېمە قىلىدۇ؟ تەرغىبچۇ قىلىدۇ. ئەمدى شۇ 11نىڭكى ئىچىدىن بىرسى ۋاجىپ. ئۇ قاۋۇ، ئۇ بىر ۋاجىپ بولغان غۇسۇل، ئۆلۈپ قالغان ئادەمنىچۇ يۇيۇش. مانا ئۆلۈپ قالغان ئادەمنى ئۆلۈپ بولغاندىن كېيىن يەنە قايتا نېمە قىلىدىغان گەپ، يۇيىدىغان گەپ. قالغان مىللەتچۇ يۇمايدۇ ئەنە. شۇ ئاپىرىپ قويۇلدى. ئىسلام دىنىمىز مۇنداق، قانداقكى ھايات ۋاقتىمىزدا غۇسۇل قىلىش، يۇيۇشنىڭ ئۆزىگە قانداق ئەھمىيەت بەرگەن بولسا، ئۆلگەندىن كېيىنمۇ جەزمەن ئۇ ئادەمنىڭ ئۆزى يۇمىساقچۇ بولمايدۇ. ھەتتاكى مانا شۇ مېيىتنىڭ ئۆزىگە ناماز، مۇشۇ غۇسۇل قىلماي تۇرۇپ ناماز ئوقۇش دۇرۇس ئەمەس. قاچانكى شۇنى يۇساق، ئاندىن كېيىن جىنازا نامىزىنى ئوقۇيمىز. ياكى ئۇ ئادەمنىكى سۇ يوق، سۇ يوقنى بىر ئادەم ئۆلۈپ كەتتى، ئەمدى غۇسۇل قىلىش ۋاجىپتى. ئۇ چاغ قانداق قىلىپ ئۇنى تەيەممۇم قىلدۇرىمىز. تەيەممۇم قىلدۇرۇشنىڭ ئالدىدا شۇ ئۇنداق بىر ئادەمنىڭ ئۆزىگە ھايات جىنازا نامازىنى ئوقۇش نېمە دەيدۇ؟ دۇرۇس ئەمەس دەيدۇ. نېمىشقا؟ بۇ ۋاجىپ. ۋاجىپ بولغاندىكىن بۇنى جەزمەنچۇ قىلىشچۇ كېرەك. يەنى ئىسلام دىنىمىز مۇشتاق پاكىزلىق ئەھمىيەتچۇ بەردى. ئەمدى شۇ 11نىڭ ئىچىدىن بىرسى مۇستەھەب. قىلسا بەك ياخشى ئىش، قىلمىسىمۇچۇ بولىدۇ. بۇ مۇستەھەب دېگەن شۇ. ياخشى كۆرۈلىدىغان ئىش دېگەن گەپ. ئۇ قاۋۇ، بىر كاپىر ئادەم، بىر كاپىر ئادەم قاچانكى مۇسۇلمان بولماقچى بولغان بولسا، دەرھال ئۇ ئادەم بوينىنى سۇغا سېلىپ، ئاندىن كېيىن كەلىمە شاھادەت ئوقۇپ، ئىسلام دىنىغىچۇ كىرىدۇ. بۇ غۇسۇلنى دەيمىز ئۇنى مۇستەھەب. ناھايىتى ياخشى ئىش دەيمىز. مانا مۇشۇنىڭغا ئوخشاش بۇ گەپنىڭ ئۆزى شەمسۇل ئەئىممەتى سەرخسى دېگەن ئادەمچۇ ئۆزىنىڭ كىتابى بولغان، مانا ئاشۇ شەرھۇ سەرخسى دېگەن كىتابى نېمە قىلدى، دېدى. ۋە زىكىر قىلدى. ئەل مۇھىت دەيدىغان مانا كىتابتا، شۇ كىتابنىڭكى ئىگىسى بولغان مۇسەننىپ شۇنداق زىكىر قىلدىكى، جەزمەن بىر كاپىر قاچانكى جۈنۈپ كەپتۇ. ئەمدى ئەر ئايالدا ئايال بوپتۇ. بوپتۇ. ئۇنىڭدىن كېيىن ئەمدى قانداق ئاللا ھىدايەت قىلىپ مۇسۇلمان بوپتۇ. مۇسۇلمان بولسا ئۇ چاغدا قانداق قىلىدۇ دېسە، ئۇ چاغدا ئۇ سۈننەتمۇ ياكى قانداق دېسە، ئۇ سۈننەت دېگەن قىلمىسىمۇ بولىدۇ، ئىمان ئېيتىپ قىلسا بولىدىغان گەپ. ئەڭ ياخشى گەپ، جەزمەن بۇنداق ۋاقىتتا بۇنداق بىر ئادەمنىڭ گەدىنىگە غۇسۇل قىلىش نېمە؟ ۋاجىپ. غۇسۇل قىلمىسا شۇ قەتئىي بولمايدۇ دەيدۇ. ئەمما بىر مۇسۇلمان، بىر ئايالنىڭ ئۆزى، مانا كاپىر ئايالنىڭ ئۆزى بۇ يەردە مۇسۇلمان بوپتۇ، ھېيز ئۈزۈلگەندىن كېيىن. يەنى ھېيز شۇنداق تۈگىشى ئامانەتلەپ بۇ ئاللانىڭكى ھىدايەت قىلىشى ئىسلام دىنىغا كىرىپتۇ. ئۇ چاغىمىزدا بۇ ئايالنىڭ گەدىنىگە، ھە، سەن ئاۋۇ يەردە پاسكىنا ئىدىڭ، ئەمدى نېمە بولدۇڭ دېمەيمىز. غۇسۇل قىلىش نېمە ئەمەس؟ ۋاجىپ ئەمەس. ئەمما ئاۋۇ يەردە دېگىنىمىزدە غۇسۇل قىلىش ئۇ نېمە؟ سۈننەت. قىسچۇ. ئەمما ئۇنداق ۋاجىپ ئەمەس ئىكەن. ئەگەر شۇنداق قىلىمەن دېسە، تېخىمۇ ئوبدان بولىدۇ. نېمە ئۇنداق؟ ئەمما بۇ يەردە ۋاجىپ ئەمەس دېگەنلىكتە، ئۇنداق قىلمىسا، ئۇ ھېچقانداق گۇناھكارچۇ بولمايدۇ دەيدۇ. نېمە بولمايدۇ؟ ھېچقانداق بىر گۇناھكار بولمايدۇ دەپ مۇشۇنداقچۇ دەيدۇ. يەنى دېمەك، مانا بۇ دەرسىمىز ئۆزىدە غۇسۇل دېگەن قانداق ۋاقىتتا پەرز بولىدۇ، قانداق ۋاقىتتا ۋاجىپ بولىدۇ، قانداق ۋاقىتتا مۇستەھەب، سۈننەت بولىدۇ، قانداق ۋاقىتتا مۇباھ، يەنى مۇباھ بولىدۇ دېگەن مۇشۇنىڭ ئۈستىدە نېمە قىلدۇق، ھازىر توختالدۇق. مانا غۇسۇلنى مۇشتاقچۇ قىلىشىمىزچۇ كېرەك. بىزنىڭكى ھازىرقى دەرسىمىز مانا مۇشۇ يەرگىچە بولسۇن. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.